जय राम जी की साहब। मालवा थिएटर, मालवा थिएटर एक ऐसो संगठन है जो मालवा प्रेमी लोगना ने मिलीने बनायो है। तो अपनी इनी मालवी बोली के जन जन तक पहुँचाने का लिए, इकी रक्षा करने का लिए हम सबके आगे आनो पड़ेगो। तो आप सबसे हाथ जोड़ी के निवेदन है कि मालवा थिएटर का अंतर्गत तीन नाटक को मंचन 20 दिसंबर का दिन शाम के 6:30 बजे माई मंगेशकर सभागृह में हुई रह्यो है। तो इमें साहब अधिक से अधिक लोगना के पधारनो है और नाम मात्र को सहयोग शुल्क है इसमें, तो आपके प्रवेश पत्र वहीं पे मिली जाएगा, या हमारा जो भी कलाकारना है उनसे संपर्क करी सकता हो, तो आपके प्रवेश पत्र बिल्कुल मिली जाएगा। और इका संदर्भ में हमारा मालवा थिएटर का आदरणीय श्री मनोहर दुबे जी जो जानकारी दी रिया है, उनको साक्षात्कार जो हुओ है, वो आपके सुनाई। राम राम, मैं हूँ आप सबकी भोली बहन। आज मालवी बोली का विकास वास्ते जो लोग अपना तन, मन, धन से समर्पित हुई के काम करी रिया है, उनसे मैं तमारे सबके मिलाऊंगा। उन्हीं में आज हमारा साथे है मालवा थिएटर का संचालक मनोहर जी दुबे। दादा, राम राम। राम राम। दादा, हमारा दर्शक हुन के यो बताओ कि यो मालवा थिएटर कई है और मालवी बोली का विकास वास्ते यो कई करे? मालवा थिएटर एक ऐसा मालवी प्रेमी हुन को संगठन है जो मालवा में लुप्त होती मालवी बचाने का लिए प्रयासरत है, जिनके उनका मन में पीड़ा है मालवी के लुप्त होने की स्थिति में, और ये एक नॉन प्रोफेशनल कलाकार हुन को ग्रुप है। दादा, या संस्था अभी तक कितना नाटक हुन को मंचन करी चुकी है और इका लिए अर्थ की व्यवस्था तुम कहाँ से करो? मालवा थिएटर का गठन का 3 साल हुआ है और इना 3 वर्ष में मालवा थिएटर ने 25 से अधिक मालवी नाटक हुन को मंचन करियो है। अभी तक सब नाटक इंदौर में करिया है और जहाँ तक अर्थ की व्यवस्था को संबंध है, हमारे हर मंचन बहुत महंगो पड़े, क्योंकि हम अच्छा ऑडिटोरियम में करा, बड़ा ऑडिटोरियम में। पर अभी तक हमारा जितना भी मंचन हुआ है, सब कलाकार हुन का सहयोग से हुआ है, आपसी कंट्रीब्यूशन करी के करा। हम ना तो कोई शुल्क रखा, ना कोई टिकट रहे, ना कोई प्रवेश पत्र रहे उसमें, और ना कोई हमारा पास स्पॉन्सर रहे। हम जो है पूरी तरह कलाकार हुन पे ही निर्भर हुई के इनको मंचन करा। अभी हाल ही में कहीं कोई नाटक की प्रस्तुति होने वाली है? हाँ, अगली प्रस्तुति हमारी इना महीने, अगला सप्ताह 20 दिसंबर, शुक्रवार का दिन है, 6:30 बजे माई मंगेशकर सभागृह में, सपना संगीता रोड पे माई मंगेशकर सभागृह है, विलवा स्कूल का पास, वहाँ की जगह है। तीन मालवी नाटक हुन को मंचन है, जो पहली बार हुई है, तीन ही नया नाटक है, पर इमें हमने थोड़ी सी व्यवस्था में परिवर्तन करने को प्रयास करियो है कि हमने इके बिल्कुल निशुल्क नहीं रखी के सहयोग राशि अपेक्षित है, अनिवार्य नहीं है, पर आपसे जो भी बने, फूल नहीं तो फूल की पाखड़ी, न्यूनतम सहयोग राशि दी के दर्शक आवे, यो हमारो एक प्रयास है। तो हम दर्शक हुन से भी अपेक्षा करी रिया हाँ, जिस प्रकार हमारा कलाकार समर्पित है तन मन धन से, वैसे आप लोग भी अपनो समय दी के देखने आओ, अपनो मन में मालवी के बैठाओ और हुई सके तो सहयोग राशि का रूप में थोड़ो आर्थिक सहयोग दी के मालवी के बचाने का इना प्रयास में सहभागी बनने को पुण्य लो। बहुत बहुत धन्यवाद दादा। तो मैं तम सब की भोली बहन, तम सब से यो निवेदन करूं कि तम सब मालवी प्रेमी होन, 20 दिसंबर के माई मंगेशकर सभागृह में शाम के 6:30 बजे जरूर पधारजो ने मालवी बोली का विकास में सहायक बनजो। राम राम दादा। तो आपने अभी देखियो कि हमारा मालवा थिएटर का संस्थापक आदरणीय मनोहर दुबे जी को साक्षात्कार जो हमारी भोली बहन ने लियो है साक्षात्कार, तो हमारी भोली बहन भी उनमें कलाकार है और आदरणीय मनोहर दुबे जी ने जो बतायो, तो आप सबके उसमें पधारनो है और नाटक को आनंद लेनो है। जय राम जी।